Сайре дика хийла шун, мехкахой, керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердаш. Республикански законопроекташ е федеральни инициативаш тохкаш кхетаче дӀайихьар Халкъа Гулламе. Кастлуш эксплуатаце дӀаяларах Аьлий-Юрта хьалъеш латт физкультурни-унахцӀенон комплекс. ГӀишлон белхаш дӀахьоча метте хилар тха съёмочни тоаба. Хьаькъал гойтар. Шахматни турнир дӀайихьар Чуранаькъан Тохана цӀерагӀа йолча Доагора энергетически колледже. Халкъа Гулламе ялхлагӀа йола кхетаче дӀахьош ювцаларах республикански 12 законопроект е иштта иттанел совгӀа федеральни инициатива тохкаш кхетаче дӀайихьар тахан республика парламенте. 2017-ча шера къахьегама даькъе бувзам болаш йола коэффициент оттаяра йола законопроект хьалхарча дешара хӀанзалехь кийчъяьй. АргӀанарча кхетаче чакхъеш парламента доакъашхоша кердадаьккхар кхоана делкъел тӀехьагӀа кхоалагӀчо Ӏохдаллача Наьсарерча культура цӀагӀа 2017-ча шера бюджета ецар дувцаш кхетаче дӀайихьар лаьрхӀар. Ӏаьдала органий викалаш санна, цу метте дакъа лаца аьттув хургба республика бахархой. Тахан хӀанз дувца оттадаьд хьалхарча дешарагӀа вай внесение изменения закона, вай укхаза ГӀалгӀай мехка болх беш бола кхыча паччахьалкхенаш бола болхлой, уж вай Ӏаьдала ахча тӀа тӀадоагӀаш, вай бюджета цу ахча пайдана хургдолаш, из моттиг я аьнна, оттадаьд оаха закон, из хӀанз хьалхарча тенера принять лаьрхӀад оаха. Физкультурни-унахцӀенон лаьрхӀа объекташ дукха хьалъяьй вай регионе укх тӀехьарча шерашка. Цу юкъе йоагӀа дукха ца говш эксплуатаце дӀаяларах Аьлий-Юрта хӀанз хьалъеш латт спорткомплекс. Тренажерни, иштта кхыйола залаш маӀача наьха санна кхалнаьха хургйолаш яьккхай цу гӀишлон проект. Цул совгӀа цу метте хилийта лаьрхӀа бассейн, футбола ловзара майдан. Белгалдоаккх, комплекс хьалъяра белхаш «Газпром» олча акционерни юкъарлен рузкъах дӀахьош долга. Цигара аьттув ма барра зе йийгӀа хилар тха корреспондент Котнаькъан Марина. Ши шу хьалха республика кулгалхоша сацам баьбар Аьлий-Юрта къаьна консервни завод хиннача метте замано дӀадехача куцагӀа йола физкультурни-унахцӀенон комплекс хьалъе а. ХӀанзалца даьсса иллача ши гектар лаьтта, хӀанз шозза Эверест яхача лоам тӀа яьнна хиннача, цӀихеза гӀалгӀа альпинистка йолча Албохчанаькъан Лейлай цӀерагӀа бӀаьрчча керда спорткомплекс хьалъеш латт. Шин этажагӀа латта гӀишло йоттара белхаш чакхдаьха даладоаккх, коммунальни беррига кхоачам а, иштта отоплени а чуйилла яьннай. ШоллагӀча этажа тӀа тренажерни зали, аэробика лаьрхӀа моттиги, хӀаьта хьалхарча этажа тӀа лорий кабинети, барзкъа хьалъола моттиги кийчъяьй. ДукхагӀа терко тӀаозаш я йоккха спортзал. Кастлуш укхаза хургйолаш я йоккха боксерски ринги, мукъа калтохаргахьа долча латара эша кхоачами, дзюдоисти татами, иштта тайп-тайпарча ловзара спорта лаьрхӀа майдаши. ХӀанз ийттӀа лахка хьакхари, пенашта фанера тохари да къахьегамхой де дезаш да сар. Массехк ди далехь беррига болх чакхбаккха уйла йолаш ба говзанчаш. Ер фок практически хьаяь яьннай. Укх чу общий зале дукха нах заниматься де дезаш. Примерно, я чу, где-то до 300 человек, укхаза 300 саг дийнахьа чакхвала йиш йолаш, шортта здоровье поправить де, физически спортом заниматься де, просто физкультурой заниматься де, общее развитие, укхаза стадиони хургйолаш, бассейни. Цхьан дени, бийсани 300 сага спортаца къахьегам, кхоачам болаш таханарча дийнахьа Аьлий-Юрта цхьа а мара йоаца спорткомплексе бутт чакхбаллалаш эксплуатаце дӀаяла езаш я. 2017-ча шера шоай юртара ара ца бовлаш, физкультура караерзе, спортивни майдашта ловзаш ха яккха аьттув хургба кагирхой. Укх хана сиха баьдлуш, тренировка тӀехьа дусаш, тренировка тӀехьа доагӀаш хулар тха ханаш. Ше Ӏайтхо арадаьлча хӀанз шил хулар, автобуса тӀехьа вуса, иштта цхьацца хӀама хинна хала хулар тхона яхьал. ЧӀоагӀа доккха совгӀат хул цо. Даьла раьза хилва из хьаяьчоа, из хьаешачоа. ГӀулакх мел яьчоа Даьла раьза хилва шоана. ХӀанз мо хьайийлла моттигаш заниматься де аьнна спортом чӀоагӀа дика хет сона. Боккха ба аьле, вӀалла юха ца воалаш, даже воккха вар а, зӀамига вар а, зӀамига бераш санна, шоай внукашца, берригаш укхаза хьаухаш хилча, сона дика хургья из хет, потому что, ну, это здоровая нация, если будем заниматься спортом. БархӀ эзар хиллал саг ва Аьлий-Юрта. Кердача хувцамашта геттара раьза ба бахархой. ХӀара шера хувцалуш доагӀа хьамсарча юртий куц. Спорткомплекса доазув тӀа йоккха бассейни футболни стадиони хьалъе аьнна амар деннад региона кулгалхочо. Котнаькъан Марина, МутӀалнаькъан Марина, Чуранаькъан Рахьман, керда хоамаш. Коммунальни кхоачамах дола декхар наха шоай ханнахьа дӀа ца далар тайп-тайпарча бахьанех нийслу. Бахархой дукха ба газах дола ахча дӀадала ГӀалгӀай мехкара «Газпром» филиале дӀабахача шоай декхар кхоачашде аргӀа хьа ца кхоачаш дукха ха йода тха яхаш. ХӀаьта из гӀулакх ма дарра тахка арена тха корреспондента Пхьугой Мадинай къамаьл хилар «Газпром» болхлошцеи цу метте нийсбеннача бахархошцеи. Вахара коммунальни кхоачамах дала деза ахчацара гӀулакх хӀанз а вочу хьале латт. Тайп-тайпара да из гӀулакх иштта хилара бахьанаш. Царех да бахархоша шоай декхараш ханнахьа кхоачашца дерри, из вӀаштӀехьа даккха цар нийсса кхачарри. ГазагӀеи светагӀеи хегӀе дала деза рузкъа вӀашагӀкхетар цхьаькха цхьа бахьана да, из атта дӀадаларга йола система ца хиларца. Коммунальни гӀулакхах дола декхар дӀадала дезаш бола бахархой каст-каста нийслу «Газпром Межрегионгаз» оалача цу компане. ВӀалла хадаш яц массехк сахьат доаккхаш латтача наьха аргӀа. Ну, приходишь, здесь часами стоят люди. Часами здесь стоят. Отдать интервизацию сделать, отдать показания, то, другое, третье. Ну, так же нельзя, да? Вот этот горгаз постоянно вот этих людей съедает. Съедает, они просто морально едят. Они. Нах, могаш боацаш ма бий. Гипертоникаш ма бий. Сахар долаш ма бий. А то они балаш болаш ма бий. Ай, кӀезига порядок е мегаргда, къам ма дий вай, бусалба да яхар, Дала ламаз деш да, сагӀа теш. ТӀаккха укхазара моттиг вай тоаеш ца хилча, малагӀа сагӀа да вай, малагӀа бусалба да вай леладер. Тайп-тайпарча бахьанашца аргӀах чакхбаьнна оператор волча кабинете дӀачубаха цхьаболча бахархой аьттув боале, кхыбараш Ӏуйрденна сарралца цу наӀара юхе латта безаш ба. Чакхбовла аьттув баьнначарна юкъе я тхоца къамаьл деш нийсъенна кхалсаг а. Ший латкъам баь из ялалехь, цхьа сахьате кабинете хьатӀахьийхар из. Мы пропускаем, вот стариков пропускаем, старушек пропускаем, больных пропускаем, с детьми пропускаем, и мы вот сидим, стоим вот до вечера, мы должны вот здесь стоять в очереди, чтобы показания сдать. Дукха хьежаш хӀана латт беза, цу кабинете малагӀа болх дӀахьош ба тхога дийцар ГӀалгӀай филиала болхлоша. Цар яхачох, бахархой хьашташ кхоачашдара гӀулакх дӀахьедалара керттера бахьан укх метте баьхкача наьха газовой службай векалий болх кхета ца бер а, цох дош ца хетар а да. Один человек идёт сюда, его родственники там просят за меня, там: «Посмотри, вот бумаги, вот бумаги». Ну, все так же сдают ему. И она вот с такой пачкой бумаг приходит, и приходится по каждому лицевому счёту объяснять. Хотя мы не обязаны, ну, просто из-за солидарности. Иштта ГӀалгӀай филиала болхлоша белгалдаьккхар наьха аргӀа кӀезига-дукха йоассаяр да цар хьашташ кхоачашдеча зале терминал оттаяь аьнна. Сингал шоай декхар дӀадала аьттув ба бахархой. Бакъда кхыдола хаттараш ийца газовой службай операторашта тӀабаха безаш хул цар, цудухьа юха а йоккха аргӀа отт. Кхыдола сурт да «Россети» оалача компане филиале. Дукха ха я укхаза дийна аргӀа электронашца хийца. Номер 78, окно 3. ХӀаране аргӀа белгалйоаккхаш чек хьалуш йола терминал латт дӀачуваьлча метте. Йоккха гӀолла Ӏоховша гӀандаш я, цхьатарра нахага хьожаш бола 10 оператор ба укхаза. Дийнахьа 200 саг тӀаэца аьттув боал цар хӀаранена, эггара дукхагӀа 15 минот ха йоае «Ингушэнерго» болхлочо. Приходишь, садишься, скамеек навалом, сразу объявляют номер. Под этим номером ты подходишь и делаешь свою операцию. Бахархой хаттарашта нийса жоп даларга а, цар хьашташ боагӀача боараме кхоачашдарга а хьежжа хул цар шоай декхар дӀадалар а. Коммунальни кхоачамах дола ахча дӀадала аьттув хиларга хьежжа дукхагӀча хана хул наьха шоай декхар ханнахьа кхоачашде. За 11 месяцев текущего года сборы платежей составили более 840 миллионов, что на 170 миллионов больше, чем в 15-м году. В республике открыто семь центров обслуживания клиентов, в которых действует электронная очередь, есть установленные терминалы для оплаты. Цхьайолча компанеша заманга хьежжа аьттонаш совдоалаш яле, ГӀалгӀай мехка «Газпром» цӀи йолча филиале гуллуш болча наьха латкъамашца кхыча тайпара къовсам лоаттабе лерхӀ. Кастлуш цу метте хулаш йола аргӀа дӀайигйолаш, абонентски яьшкаш оттаергйолаш я республике массайолча юрташка. Почтовый ящик мо хӀама хургья из. Саго хьавена, ший цу тӀа показания, номер, ший лицевой счёт ӀотӀаязъе хургья цунна, ший цӀи, тайпан цӀи, даь цӀи ӀотӀаязъе, из цу яьшка чу Ӏочукхоссаргья ший вахача юрта. Цигара контролёро ший сайна чу воалача хана из Ӏочухьаргья, Ӏочумегаргья операторо, цар мел йолаш показания дӀатохаргья. Вот из хӀама хьакимаша шоаш хӀанз решить даьд с Нового года, иштта хӀама хургда аьнна. ХӀаьта цу тайпарча кердача системо декхар доаллача наха аьттув ергья хана йоахалга гуш хургда. Хьогой Мадинат, Дулакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». «Дарба» цӀи йолча аптеке молхаш эца нийсъеннача Наьсарерча цхьан яхархочо 25 эзар сом ахча деннад совгӀата. Молхаш эца цу аптеке яхача миллион эцархо хиннай Овшанаькъан Довха. Белгалдоаккх, дарбал аптечни система хьайийлла хьатӀадоагӀача шера эца чудоалалга. ХӀаьта из аптека доалахьа ераш, цунца дийза шоай эцархошта дӀагӀо, уж дог гӀоздоаккхаш, совгӀаташ де уйла йолаш ба. Дувц Мержой Фаридас. Что случилось? Я тачок. Укх тайпара моттиг вӀалла хинна яц «Дарба» цӀи йолча аптеке. Чек арахийцача юкъа миллиона эцархо дӀавохийтар болхлоша. Хьалха касса йолча юхайоалае езаш хилар кхалсаг. Фу хиннад ца кхеташ, кӀезига-дукха цецъяьнна я из. Котало яьккхачун грамота кийчъяьча юкъа юха а едар кхалсаг. Котолон билет кхаьчалга, «Дарба» цӀи йолча аптека миллиони эцархо из я аьле дӀадувцача хана цецъяла дӀадаьнна дацар кхалсага. Укх тайпара гӀулакха вӀалла кийча хинна яц Овшанаькъан Довха. Цох тамаш яц, хӀана аьлча хӀара дийнахьа нийслац моллагӀа молха эца венача сага совгӀата 25 эзар ахча луш. Всё нормально, хорошо обслуживать дут тхо. Нормально. Дика хьожаш, дика я. Болх дика ба, аптеке всё нормально. Баркал, сахал. Всё. Уж совгӀаташ тиллар цунна тӀехьа нийсвеннача кхаь эцархочоа. Электрически чайникаши тонометраши кхаьчар цу наха. Цул совгӀа цхьаннена а новкъарло хургйоацаш, зӀамига совгӀаташ кийчдаьдар аптеке баьхка кхыболча бахархошта. Розыгрыша котало яхараш санна, дог гӀоздаьнна ба аптека беррига болхлой а. Аптекаш хьайийлла 10 шу дизарца нийсъелар царна тахан миллиони эцархо белгалваларах. Всех поздравили. Стараемся для наших покупателей, чтобы им у нас было комфортно. Также будет розыгрыш среди клиентов. Но мы будем извещать, объявление, будет объявление на телевидении обязательно. Также мы развешиваем объявления на кассах. И постоянные клиенты, и, в принципе, любые клиенты, которые у нас бывают, они будут в курсе. 10 шу да «Дарба» цӀи йола аптека хьайийлла. Цу юкъа из тешамца белгалъялар бахьан долаш цигара молхаш ийя болабелар дукхагӀбола бахархой. 10 шерца дегӀа ший мел Ӏоаяь поалхам юкъейоалаеш дӀахьу укх аптекера болх. Йоккха сийрда зали, лоха маьхаши, лакха говзал йола фармацевташи ба укхаза. Аптека чӀоагӀа дика ма йий, маьхаш а приемлеми да. Обслуживающий персонал дегӀан вежливи ма йий, цудухьа ух тхо укхаз массехана. Молхой тайп-тайпара ассортименти, дарбан косметики, лорий техники эца аьттув ба укхаза. Цул совгӀа лоро яздаьча рецептага хьежжа тайп-тайпара мазешта, кремашта, микстурашта заказаш де йиш я. Хозяйственни, косметически отделаш йоацаш йиъ моттиг кхы я эцархой хьашташ кхоачашдеш. Из бахьан долаш аргӀа йоккха хилац укх аптеке. Цудухьа наха малагӀа молха дикагӀа хургья, из мишта мала еза хьалхадаккха атта хул фармацевташта. У вас указано 3 месяца, это получается на месяц, это на 10 дней у вас идёт препарат. На месяц он был. Вам рассчитать на месяц, хорошо. Теперь, получается, у нас на месяц у вас препарат. Хорошо? Всё идёт на месяц. Тахан цхьаккха шеко йоацаш ала йиш я аптека вай республике дика цӀихеза я аьнна. Наьсаре, Илдарха-ГӀалий тӀа, Шолжа-ГӀалий тӀа, МагӀалбике я «Дарба». Я вообще работаю сама недавно, вот год будет скоро, именно заведующей. Ну, во всяком случае, мы стараемся, чтобы клиентам нашим было хорошо в первую очередь. Во-первых, это хороший сервис. По ценам это уже старается наш директор, менеджеры. Девочки, в свою очередь, стараются хорошо обслужить, чтоб клиенты ушли довольными, чтобы все остались... В общем, чтобы внимание было каждому персонально. 2016-ча шера май бетта 10 шу дизза «Дарба» цӀи йола аптечни сеть хьайийлла. Эцархошта кхы а цхьа совгӀат кийчдеш я коллектив. ЦӀей дездеш, керда шу дӀадолалуча хана машен яккха аьттув хургба наьха. Мержой Фарида, Кусенаькъан Сурхо, «Керда хоамаш». Даьна-нанна юкъе эттача цатоамах бала Ӏовшаш ба Бокнаькъан дезал. ЗӀамагӀа дола пхи бер даьца дита, йоккхагӀа йола ши йиӀиг ийца дӀаяхай марцӀара къаьста дӀайодаш йола берий нана. ХӀаьта берашта юкъе цхьабараш дегӀа могашал дика йоацаш ба. Из гӀулакх цхьана когаш далар дезаш, хьалха а цу юкъе хьахиннаяр берий бокъонех уполномоченни йола Чахкенаькъан Зарема. Укханехьа цунца уж дезал бахача юрта нийсъелар тха съёмочни тоаба. Дувц Манкенаькъан Индирас. ДукхагӀа да-нана къастача хана уйла ец цар шоай дезала психика из мишта Ӏоткъаргда, цар вахаре малагӀа лар юсаргья. Дизза шу хьалха къаьстар Бокнаькъан дезал. Ше дӀайодар зӀамагӀа дола пхи бер даьца дита, боккхагӀа бола мехкарий шийца дӀабигаб нанас. Могашал ледара йолаш ва воккхагӀа вола воӀ. Меттаза, къора вола кӀаьнк Шолжа-ГӀалий тӀарча интернат-школе дешаш ва. Ши йиӀиги зӀамагӀа вола кӀаьнки шоай юртарча школе ух. Бокнаькъан фусаме шозлагӀа йоагӀаш я берий бокъонех уполномоченни йола Чахкенаькъан Зарема. ХӀанз из хьорш цӀа цӀена лоаттаде, берашта эшаш бола кхоачам Ӏалашбергба аьнна, цар дас денна дош кхоачашдаьдий. Кхалсаг цӀа ца гӀаш, кхалсаг, ну, всё равно стараюсь. Лишь бы они... Давай, хьо кханчо дика цӀена яхьа. Хьажа ма, ну. Что хватит? Бераш общий, да, бераш общий. Он же школу, в принципе, не это. ЦӀагӀа лостам баь бале а, гӀишло геттара къаьна хиларах, цун чура-тӀера хьал меттадоаладе хала да. Укх фусаме кхалсага кулг ца хилар чувоалашехь гуш да, хӀана аьлча эггара хьалха вахаре хила беза кхоачам тӀабац укхаза. Да, я могу здесь. Ер мо долча хьале бах дезал. Укх фусаме даха долаш бераш дита лаьрхӀа яц берий бокъонех йола уполномоченни. Бакъда да вац цу гӀулакха духьале еш. Вале а, шоай йоккхагӀа йола йиша бӀаргагу безам хилар къайлахьордац бераша. Ши шу да из Эбарг-Юртарча реабилитационни центре йола. Хьалийца, сутани. Хьалуйо. Хьалха уполномоченни викал венача хана дас дош далар, бераш шийгара дӀа ца дахийта, эшаш мел дар кхоачашдергда ше аьнна. Алапи кӀезига дале, балха араваьннав из. Цул совгӀа из тешаш ва, цу ахчах шоаш бахалуба аьнна. Мишта тайпа дале а, кхы де хӀама дац. Берашта лаьрхӀа социальни гӀо дарах дола деррига ахча хьаийдеш я, йоах, царца вӀалла бала боаца нана. ЙоккхагӀа йолча ший йиӀийга зӀамагӀа долча берашта нанас де деза дола де аьнна дита яхай кхалсаг. Ер гӀулакх тохкаш болх дӀабахьа лаьрхӀа да моттигера Ӏаьдали берий бокъонех уполномоченни викали. 18 лет же есть, а я тебе сказал, до достижения 18 лет. Карташ хьаийца, ши из де да ца де, да вайга сутижа бо бурцу кӀаьнка карташ шишах дугӀар да. Ай, хьо да, дукха зижа яц, он пишет заявление в присутствии тебя, да. Этот счёт блокируете, открываешь любой счёт на этого мальчика. Всё, делаем. ХӀанз берий фусамца дувзаденна хаттар юстардоаккхаш ба бехктокхаме болча викалаша. Бераш дӀадига лаьрхӀар Чахкенаькъан Заремас. ЙиӀигаш чӀоагӀа раьза хилар, бакъда зӀамагӀа волча кӀаьнко да цхьаь вутаргвац ше аьлар. Цул совгӀа воккхагӀа вола воша кӀиран дийнахьа мара интернатера чувагӀац. Субботу, воскресенье чакхвугаргва. Коррекционни школе хьакхаьчача воспитателашка дӀааьлар бераш хала долга, цкъа-шозза цӀагӀара байда хинналга. Бакъда цар из фу бахьан долаш даьд тхона хайначул тӀехьагӀа берех къахетар мара хӀама дисац. ТӀехьарча шера вӀалла гучаяьнна йоаца шоай нана бӀаргагу безам хинна биъиги. Шоаш юха чубаьхкача, дас еттаргйолга ховш, шоай юха баьнна бацар. ЙоккхагӀа йола йиӀиг Амина ший зӀамагӀа бола йижарий бӀаргабайча вӀалла а царга хьахьожаш яц. Хетаргахьа, кийча хинна яц цига иштта цӀи боагӀа ма бий аьнна. Дети будут находиться у нас до конца мая, они будут проходить реабилитацию. У нас они на гособеспечении, у нас учатся, ну, проходят реабилитацию. У нас психолог, соцработники, соцпедагоги, учителя, а мы, воспитатели, тоже проводим с ними беседу, занимаемся. Бераш укхаза дизза а дӀайха хургда аьнна тешар тхо воспитателаша. Дукха ха яьккханзар йиӀигаш шоаш хьоашалгӀа баьхкача санна хеташ. Цу сахьате царца тайра нийсархой. ХӀаьта берий бокъонах уполномоченни йолча Чахкинаькъан Заремас дош далар, дас ший фусамера хьал тоадича, гоа ца деш бераш юха чудугаргда аьнна. Муталнаькъан Жимсари, Манкинаькъан Индира, Мержой Рамзан, «Керда хоамаш». Чурнаькъан Тухан цӀерагӀа йолча Доагора энергетически колледже шахматни турнир дӀайихьар укх деношка. Цу ловзарца чам болаш мел волчун аьттув бар хӀара шера дӀахьош йолча цу яхьашка дакъа лаца. Белгалдоаккх, цу колледже хьалхара кулгалхо хинна Чурнаькъан Тухан ше шахматах ловзар дезаш хинналга. ХӀаьта цун хьамара укх шера дӀахьош йола из турнир Россе Конституце де дездеча дийнахьа дӀайихьар. Цу метте хилар тха корреспондент Дебарнаькъан Хади, цунга да дош. Хезаш да Мислорнаькъан Мухьмад шахматах ловзаш вола. Цу тайпара йолча гимнастикаца кӀаьнка чам совбаьккхар ва цун да. ДӀахо цун из говзал Ӏомаеш къахьийгад шахматни клуба тренераша. 13 шу даьннача кӀаьнках шозза ГӀалгӀай Республикан чемпион хиннав. Иштта шахматах йолча ерригроссийски яхьашка дуккха а дакъа лаьцад цо. Тахан региона дика бола шахматисташ къовсалуш ва из. Сочи хиннав, Ессентуки, иштта арахьа хиннав со, пока аьттув баьнна бац, Дала аьннадале аьттув баргба са арахьа вахача. Пока республике мара аьттув баьнна бац, первый моттиг яьккхай аз республике. Доагора энергетически колледже Ӏадат хинна дӀаэтта декабрь бетта шоллагӀча шоатта дийнахьа шахматни турнир дӀайихьар. Из мероприяти хетаяьй юкъара дешара учреждене хьалхара директор хиннача Чурнаькъан Тухана. 1992-ча шера Наьсарера политехнически училище хьалхара филиал хьайийллар из ва. Кхы а ши шу даьлча, Доагора энергетически колледж аьнна цӀи дӀаяхай цох. Хьалхара директор ше а вар цу тайпара хьаькъала гимнастика чӀоагӀа езаш. Ше ловзарал совгӀа цу гӀулакха дуккха кагирхой тӀахьехаш хиннав из. Белгалдаккха деза, Чурнаькъан Тухана цӀерагӀа йола турнир хьалха санна ноябрь бетта йоацаш, укх шера декабрь бетта Конституце де дездеча хана хургйолаш оттаялга. Ер мероприяти дӀаяхьа дагалаьцар ва Чурнаькъан Мустафа. Как вы видите, на турнире присутствуют все сильнейшие шахматисты республики. Есть представители Чеченской Республики. Три номинации у нас там. Первое, второе, третье место. Там лучшая партия и самый молодой участник. И денежные призы тоже. Укх тайпара турнире дакъа лаца йиш йолаш ва лоӀам мел бар, заявка дӀаяла мара кхы хӀама эшац. Тахан шахматаш вай мехкара, вай республике, вообще вай Российски Федераце дукха ба вай ловзаш, тахан школашка Ӏомаяй шахматаш ловза, кружокаш хьайола, тахан Дала аьннадале дӀахо иштта ловзаш, дукха ловза нах дӀаболабаьхаб цу шахматах. 10 минот ха я бархӀ турах латташ цу турнира доакъашхошта ловза аьнна белгалъяьккхар. Илгата гӀолла дӀа-хьа тетта шахматаш мара бух бу зала чу этта сатем. 30 доакъашхо я, хӀара партен тӀахьожам лоаттабу суьдхой ва турнире. Кубкашцеи, грамоташцеи, иштта ахчанцеи белгалбоахаргболаш ба котбаьннараш. Дикача условешка, хоза, кийча организовать е, хоза наха сагӀа деш, иштта хьаеш я. Тхо тхай оагӀорахьара, шахматни федераци оагӀорахьара, тхоашта могаш тайпара цун гӀо-новкъостал де, шахматаш хьая, нах орцагӀбаха, Ӏохоша бе, ловзабе, иштта оаха из болх бу, цунах къахьегаш. Тахан вай республике геттара лакхлуш доагӀа шахматаш чам болча кагирхой таьрахь. Эшача кхоачамца Ӏалашо еш, республика дешареи Ӏилмани министерства гӀолла школашка юкъейоалаеш латт шахматни говзал Ӏомаярах йола программаш. Дукха ха йоацаш шахматни грант яьккхай вай регионо. ДӀахо дӀабахьа лерхӀаш бола белха план йовзийтар клуба вице-президента. ХӀаьта доагӀача шера колледжа кердача корпусе йоккха шахматни зал хьайийлларгйолаш, ца хилча ялац, хӀана аьлча доакъашхой таьрахь хӀара шера лакхлуш доагӀа. Дебарнаькъан Хади, Маслорнаькъан Зульфия, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». «Кердача хоамий» выпуск цу тӀа чакхъяьлар, мехкахой. ДӀахо ладувгӀалаш рекламаги кхоана хургболча хаттамаги. Шоана баркал тхоца хиларах. Маьрша дахалда шо. Впервые в Назрани гастроли ростовского дельфинария. Неповторимые трюки в исполнении дельфинов, китообразной белухи и ластоногой морской львицы. С 10 декабря по 15 января. Улица Победы, около ЖД вокзала. Внимание! Дельфинарий отапливается. Уважаемые жители и гости Республики Ингушетия, сеть магазинов для гурманов поздравляет вас с наступающим Новым годом! Желаем вам счастья, здоровья и благополучия! Спеши! Долгожданные новогодние скидки на настоящее немецкое качество. Только в декабре «Окна Берта» объявляет скидку 40% на всё. «Окна Берта». Немецкий стандарт. Республиканский онкологический диспансер приглашает на работу квалифицированных врачей разных специализаций и средний медицинский персонал. Обращаться по телефону 8 928 747 46 01. Магазин электроники «Моби Кинг» — это смартфоны, планшеты, ноутбуки и комплектующие. Приходите и оцените. Город Назрань, торговый комплекс «Ковчег», левое крыло. «Моби Кинг». Магазин честных цен. Поиск. Стройматериалы в одном месте. Торговый комплекс «Строймаркет», город Назрань, улица Картоева, 148А. А где ещё? Торговый комплекс «Строймаркет», город Назрань, улица Тангиева, 10. «Строймаркет». Всё лучшее для вас. Назрань, улица Картоева, 148А и Тангиева, 10. Добро пожаловать в клинику современных стоматологических технологий «Иман». Мы предлагаем практически весь спектр стоматологических услуг, включая отбеливание зубов, установку керамических виниров, брекетов и имплантов. «Иман» не просто стоматология. Это высококвалифицированные врачи и современное оборудование, эксклюзивные технологии и качественные материалы, цифровая диагностика и лазерная стоматология, гарантия качества и безопасности. Стоматологическая клиника «Иман». Профессиональная забота о здоровье и красоте ваших зубов. Приглашаем вас в многофункциональный спортивный комплекс. Здесь вы или ваш ребёнок сможет привести себя в отличную форму на профессиональных тренажёрах или добиться успеха в спорте благодаря титулованным тренерам. Записывайтесь на секции кроссфита, бокса, смешанных единоборств М-1 или большого тенниса. В комплексе предусмотрены все удобства: душевые, раздевалка, спортивный бар, а также смотровые трибуны. Мы ждём всех: и начинающих, и профессионалов, и детей, и взрослых в любое время. Город Магас, улица Бокова, 1А. С 13 по 20 декабря Краснодарский филиал «Микрохирургия глаза» имени Фёдорова проводит диагностику зрения и отбор на операцию: катаракта, глаукома, коррекция близорукости и лечение косоглазия. Адрес: город Назрань, улица Газдиева, 48. Телефон: 8 928 793 47 90. Семь цветов радуги взяли мы с собой. Весело шагаем дружною семьёй. Мир открытий творческих ждёт нас впереди. Всё найдёшь ты в «Радуге», скорее приходи. Быть в форме проще простого. Просто руки не доходят. Пойдёшь сегодня в кафе? Хорошая идея. Смотрел новую серию? Да, конечно. Выйдешь на пробежку? Может, с понедельника? Сколько раз ты так говорил? 10, 20, 100 раз? А что, если встать и начать прямо сейчас? А мы вам поможем. «Адамас Спорт». Спортивная экипировка, тренажёры для фитнеса и бодибилдинга, исключительно сертифицированное спортивное питание, а также индивидуальный подбор программы тренировок и консультации по диете от президента Федерации бодибилдинга Ингушетии. «Адамас». Со спортом навсегда. Назрань, Базоркина, 102А, рядом с «Авангардом». Хорошо, что есть магазин, исполняющий любые желания. 5000 рублей в подарок каждому. Только до конца декабря в «Поиск Хом». Скидка 20% на конструкторы «Мегаблокс» в «Детском мире». Фабричный, 26. В лаборатории «Манол» каждый день кипит работа. Наши инженеры разрабатывают новые формулы, чтобы двигатель работал чище, стабильнее, мощнее. Эй, команда! Alles fantalis.